Salam sejahtera untuk semua basudara. Hari ini beta terlalu senang bisa bakatumu dengan bapa mama, kaka ade, dan semua basudara. Semoga semua pung keadaan ada babae karna Tuhan melindungi kotong semua. Beta Pendeta Olvi Magang Moi dari Gereja Masehi Injili di Timor Kota Kupang mau ajak kotong semua untuk berenti sadiki dari kotong pung kerja ko kotong dengar firman Tuhan, supaya bisa kasi sagar kotong pung hati, tapi juga kasi sagar kotong pung pikiran. Kotong dengar firman ini di acara Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati, dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar firman, mari kotong berdoa. Kotong pung Tuhan Yesus yang baik, terima kasih karna su berkati kotong pung hidup, su berkati kotong pung kerja dan kotong pung pergumulan. Skarang kotong mau dengar lai firman Tuhan. Kotong mohon Tuhan Yesus mau berkati kotong semua, supaya ini firman bisa kotong mangarti dan mau kotong buat di kotong pung hidup. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Bapa mama dan semua kaka ade, ini hari renungan pung judul Jang Sama Ke Kacang Lupa Kulit. Bacaan dari Mazmur 18 ayat 1 sampai 6, disambung dengan ayat 43 sampai 50. Nats untuk kotong pung renungan ini hari yaitu Mazmur 18 ayat yang ke-47. Ini firman pung bunyi begini: Tuhan hidup, terpujilah gunung batuku, mulialah Allah penyelamatku. Bapa mama dan semua basudara yang Tuhan Yesus sayang sang kotong. Ada peribahasa yang bilang begini: sama ke kacang lupa kulit. Ini peribahasa ni mau kasi tau sang kotong semua bahwa orang selalu lupa diri setelah dia su berhasil, atau lupa terima kasih kepada orang lain yang su tolong sang dia waktu dia ada dalam keadaan susah. Tapi ini son pernah terjadi di Daud pung hidup. Mazmur Daud hari ini bilang begini: Daud minta terima kasih sang Tuhan karna Tuhan su kasi keselamatan dan bekerja dalam Daud pung hidup. Memang Daud pung pengalaman dengan Allah talalu macam-macam pergumulan. Salah satunya waktu Saul buru sang Daud. Nah, Saul ini, dia adalah mertua dari Daud. Tapi ini mertua, dia iri hati sang Daud. Dia son sayang sang Daud. Andia ko dia buru sang Daud dan dia mau bunu sang Daud. Di pergumulan ini, Daud rasa dia son sendiri. Ternyata dia ada bersama dengan Tuhan. Tuhan benar-benar lindungi sang Daud. Tuhan kasi lepas semua kesulitan dan ancaman yang Daud hadapi. Andia ko pas Daud lia semua Allah pung karya dalam Daud pung hidup, maka Daud puji sang Dia. Daud bersyukur, Daud bilang begini: Allah itu yang kasi salamat sang beta. Daud pung sikap ini yang mau kas tau sang kotong samua kalo Daud son parna lupa kulit. Begitu su bapa mama kaka adi, kalo orang yang su rasa Tuhan pung bae dalam dia pung hidup, maka dia akan terus ucap syukur dan memuji Tuhan. Kalo begitu, kotong semua belajar dari ini firman, supaya kotong selalu ingat Tuhan pung bae dalam kotong pung hidup. Dan kotong buat kotong pung hidup ini sebagai kidung pujian dan juga tanda terima kasih buat Tuhan Allah kepada semua orang. Tuhan Yesus sungguh sangat baik dan pasti berkati kotong pung hidup semua. Amin. Mari kotong berdoa. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih untuk firman hari ini. Kotong semua belajar bahwa kotong harus tau diri dan jangan lupa diri ketika kotong dapat banyak berkat dari Tuhan. Tapi justru kotong mau mengucap syukur atas semua berkat yang sudah kotong terima dari Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka ade, terima kasih untuk kita sama-sama telah mendengar firman ini. Beta minta tolong e, supaya kotong bisa like, subscribe, dan bagi ke semua basudara. Dan juga bagi di grup-grup keluarga. Dengan begitu, semua su bisa ame bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Shalom.